Dama undite kua Sita, ute anu gale wa asena, racha gauru le jore. Ina lagid joka bu moye hoko bichari abu. Bante do boiskar kere la tamrenga ye. Honi nira teko auri ko uten rege, racha gauru jo chikore jabu Sita yan rege jagar te nir uju ye. Kako sumjao iten siraman? Ha? Dama, tising nam ke moye ho ibu jabele nita bu kia uju ye. Tami ibu bogite. Bante sumjao ike. Ape men tana moye ho ko. Hoe, Dama bu tama chi Rama bu tama? Dama ayar te jabele marang akana, ayar bu tamli, ay sumjao ye Rama. Kaji jabele na bu moye ho ye, tising dakua ko kia ka, hatu sai ko sobi ko mite na bu. Jabele ja te Sita yan ke china mente uju eti honi ira te ko china mente jagar kua, ha? Ida dakua te na mana kia japa ke japa tar ke am kia, or tising kia. Jagar aben. Ina menka dub akana aling. Ina jaba aben jana kaji keda aben, sab tik ge, ando aben kaji tena aben. Ina aling kia uju ko aling. Acha, acha, ju, sen ben, sen ben, acha, ju, kia uju. Aling party ko tu buselo, jagar bu chaba tu ta, acha, party ko tu buselo, acha. Iya ho, mar ando. Rasa pele syukur ber nusi. Wah, kisah. Kasim ring mi. Iya. Ya, kau. Biar guys. Iya. Iya, he. Dolang, unde mu kore? Maka yen pa pe china kana. Dolang ram re do. Ente china aku na. Ina paiti em do na dolang. Na paiti tu nali na iskare na kali pa. Paiti ko bageta tu ben ente do. Tan ma do bage tabu. Jiban aja. Oke, look. Hankin do uju tene, undite kua ka agu ki gia tuna. Turi da su tu ni uju tene. Ya ba, babu, tising moye ho uter nga ye. Bobu tami. Acha, dub ben, dub ben, dub ben. Aben, dub ben, tising ta. Aben uku ben sana Dama tekin. Kare, ando ne nipa kana china ni kin kialing, dabu kin kialing kenen do. Ni ngejun lan. Aben tising aben moye ho ba, dub ben nantare. Ke china aku caban moye ho ling. China, dub le no ben, nante jagar do hoba. Boro kaling ada tana chanika ben kaji tana moye ho ke, ayar te kaji tana, boro kaling ada tana nang. Chike boro ben ada ya, undim kua sumjai ben bega. Bante sida la tami Sita, ute ya racha gauru le joya, undim kua, iye, honi ira teko sobi kakri ba ko tana, endo or ba ko tana. Iya, en musing kaji do ko kaji tan geya, endo ina ge, endo ko kaji taikena, ni en kani chonda bol kani, ni en hori onde re, ni dara goda hoy tana, niya. Ado aben sumjai ben, ajom ben, bante na tising ina lagid hatu re gota mulu jagar hoba tana, aben undim kua sumjai ben, bante bogile ruye. Ne roja unding kua jawge sumjai, alam seno, jawge metanya, endo iya, enan boot ko horo keda, endo ball inung padi practice ting seno tana mene. Seno tana chi, ale latar pa ge uju tana, jawge sumjai ben. Ena ge hola ente ale war ni do ko metain tana, endo ape undim kua che iril me, bani re ko sumjai me ko metain tana. Endo ain ta bodanain, endo acha thik mena, endo china chili ko jagar tan do jagar ge. Endo tana do ako men keda ko china do gage meeting geya bu ko meneya. Endo acha thik mena, meeting ko kiya re do jagar ge. Endo mar na ne endo meeting ked geya bu, endo china chili ko meeting jagar ko do mar joka kaji, endo mar. Chilke do jagar do. Nelka sumjai ben bante bogile ruye, bante hatu re ja bura buri ko kaji ko, neko sobi ko jagar te ko uju kena. En ja ko kaji, ina bante do jele asi bi an do. Inka do inka gecho, endo china ko tora chilike, mar endo joka jagar tapa noy, ing do punain ada noy ona endo. Mar babu, kaji ben mar. Endo undim kua do ben somjao jiban ge. E somjao do ling somjao iya, endo na kaji leka re do china ko tora men ka bol na keda, endo soben ko kaji taiken geya ko kaji do jika bani taka leka lekin na do akin honra ko, na do kin or ba tan do, gati be tan do, Sita paiti okay paiti ko tan do. Endo na do juru bena ko juru bena dai. Iya, ena ko inka, inka ge endo. Ado ja kin bul aken te ado juru bena bena mente ben uba, ena te ondo do alo kin bulo ka mente aka kin. Iya, ina do inka do inka otan ge, endo bul do bul otan ge, endo ne tora lagid joka bu somadhan taya, endo nika tege bu bai taya, endo ondo next bar kore judi bul ked do, enre do jana itana kore bu kaji acha, bu baiye. Auri, auri, aling mindo ling kaji leya aben. Aben do china undi mente china aben gota hatu para ge mena bena, iya, ina kaji ben babu, mar aben. Bul kede, bul kede ben mena. Ha? Iya, bul kede mente kali gota hatu para ge mena bena, eta hatu re do ben de hatu para kua to, bo re, bo chetan re ben tigar gal ka boro china? Na do nimta do subo otar ka ben. Iya, na do neko kaji ten re do ondo bo ko do baba taling ten geya, ben na do. China, na aben jitke ben apana giyu ko bano rege, ben sukure didi kino te ben kapaji tena ka? Ha? Iya, masi ma, enake nake ko maling udu tene bandali chapara binali inta kin, endo kin mane akin diu ling tene do kin. Ka, ni do inka ka sumjao, bogite kapaji tene ni do ya kaji. Le chuti kar ka. Le chuti kar ka, bogite ni do marang ka tu ne. Ling kia kuli no na do, bar pa. Aben ukue ke ye, aben ina man aben sumer undu uju ke na, undim kua do aben ukue ke ye. Ya, sina kana kin, pipe kin sina kana endo kin uju. Ni kin sina kan ja kin aben agu uju kin turant, banda aben kale abena nita. Acha, thik mena ando akin bakin sepete do ando china chilike samadhan aben kaji sepete na do ape mentia kaji na do. Dande china ko bu jurubina te togo ape mene ando jurubina mene china china mente ja katu bu final ta. Inkate ge, inkate ge puchan tana. Inkate ge seno endo, inkate ge puchan. Mana ondo puchan tia nam tu. Iya, uni te ku agu iken nintare jagar final loga. Ente kuli kin re do. Undim kua da pa seno. Ka kya do tena morning walk te seno tana kin meni ente. Ha ma nirbe nipa. Nipa ale hon nira ko ge hoi rano chaba kana. Anja anja turant ni miteng agu iben kar do kale abena bantere do Damario chi Ramario. Dama chi dumel kar ur gai ge. China ben mene tana Dama Rama sama ando. Sabela tamburu. Endo ma chatu leka diang eme ben. Endo mien baida na ke ben kaji te kar do endo na ke bu kaji do endo ka nam dayo endo joka samay ko eme to ba. Samay ben eme re do dande belawa. Jodi nogodo ben emiya, ende do dande komowa. Aben chilike ben mana tu itu. Ende do na do oware okoi bangku re do endo kun pati nama gute bete inta pi endo owa kore na okoi bangku, na huju endo nang china chi gapa meyang kore bai re do na tegi ona. Endo ale o sama ge inka renge renge le dubu gen. Iya, mimi chungario diang ko joka bu nu no do tegi wa ona. Iya, ringku tu no do, iya, sejabe le moye ho ko. Moye ho ko le undi kene, abena lagid te le undi kene. Abena ape, abena undim ku abu lagid te le mite kene. Na jabi le joko joko le nu no ya. Iya, eska te gili kan hon ko, kya ko bul tabe kere na do inka ge moye ho ko talare saben inka rangkar be bente bawa. Iya. Iya. Emen, abena Dama, emen mudde nel ketele bage taitene. Ado jodi bardau ba inka bul kida, undim kua sitaya lage sujai ben alaka uju. Iya, na do kaling kulruna, ina do bahar paling kulruna tai, nita ka atkar laben tai, eskure kaji koling ayum kudam tering kaji. Kora ya na aure ango tege kobo kobo kua one nira teko. Ha? Ale chikana jaidad kultero la sana chine hon nira kol gele gupi ba. En kaji dara aben marang kan aben ge ben nina do ben ayumi ado eta ko do kaku ayumi. Na ta ario na do marang ko ayumi endo eskure jagar ko do endo china chilike marang endo na do emi na jado kaling em tai e dande ko do na do endo ape chilike pe bichar tana mar inka ke bu samadhan niamen te akaji. Mar dili te bu endo okon musing ko. Mai babu aben kaji ro aben aben. Endo nimte do ka baiwo ge? Nimten do na do oware okoi bangku re do no chilike king kaji ne. Endo imite endo dande pure layan re alaben kaji. Kaji na to nenen korke joka iye te lepe jodi ondo next bar kodo bogite pe na le re ling kaji ya ondo kaling kaji ya no. Endo kata choyu abante, lutur bo odo abante, ina udu ke aben. Mit kuti, mit kuti bol hoye charabe na, bante baro le hoye charabe na, mit kuti dari le hoye nondo. Chabar na ringe ben ingkar to, aise wo gari ngadar na. Ado chopol isir ke aben te hasur le aben. Tini kin pa aben chirgel le chilike nempe ayumi ado aben. Endo ma, dili ben endo chuile ko kin dande ko kin emia. Endo bu jagar muchad te, endo bu paiti ko bu senoa, iming bu jagar endo. Acha endo chuile do? Manating ena kin do, manating do. Acha huju sukurbar endo nelka ke sita ori mitur sabu duben musing bu final rengata do. En musing mana mi ando. Acha thik mena dande ko do kape kaji runa kede jana emi abu mente do bu kaji keda endo jana ko jitana ko kape kaji keda endo jana ko diang sebelenya ko pure kape kaji. Diang ena te merom mendo. Baida, baida mi bo. Loke moke merom ko dabu kabu. Baida mi bo ando diang bar chatu. Dabu duka. Ente ando jemti ando bardau alaka bul alaka uban ka. Ando inka dubara bul ubayan re do sidele. An bude ke duwe tama tale idi renga ayu side. Inka do na, endo na do sukurbar ka endo bai ibu, endo jagar ked nised, endo china aling chika, unding ko bule ked nised to ling emete ke bau tana. Endo ka bule ke do na, endo na aling gai di, endo bule ked nised do na gai do. Endo iming re muchade tising, endo inka ko ute nama. Endo tising itu sukurbar nintar ge udu mulia nintar ge bu kaji saben en musing dande ko abu bita itu anu ba. Abu bida ge endo ondo kaling agu itan re ondo na neko moye ho ko talare endo ling chakad dehi ko ente. Kaling chakad dehi. Endo aben endo china aben. Aling inka kaling kaji tana. Babu tikin kaji na lagid do rajin endo china, ado dusra bar kan buli awa na tana kala buli akin na tana kin emi akin rajin endo.